Nanenu mu jihundu ja lelu. O hundu yadyanga yalungu ni malunda fiti, yalungu ni Girabola, d'Agosto mwene wala ku polo ni 26 ya jiponto. O Diário VP dyalondekesa o izwelu ya Sikwatu Pedro, yakwila kyoso mabesa abixila ku dibiti dya muzwa kamwene. Eji axikina kwila Nzambi wala bu kikoka kye. Diário VP we yalondekesa o kwila athu avulu a xile ni fuma alu wala. Mukonda kanda bokona dingi mu sidivisu ya CMA. Bráulio dos Anjos wafundu o tata, mwene wambe: nuka nga kufikile kwila ngeji kwivwa o ndolo ya kufunda o tata. Platina Line walondekesa o njimbu yiyi. O nguvulu ya Ngola watambula o muthu wabeta o kukala mvwama mu mbanza ya Afrika. O xi ya Guiné Equatorial wambele kwila, Nando wambe kwila sele hanji wala kuzola se nanyi wanda kala nguvulu ya MPLA. Kifwa katé lelu amukingila hanji. Katé wa bata usuku, katé mu jihundu jakeza.